ТӀаккха цу юртара примерно иштта 1 километр хилла арахьа цхьа база йолла моттиг яр, Адам. Цу моттигашка цхьа времянка яр, ши комната йолаш времянка. База юха яр, тӀера тхов дӀабихьа, пенаш ма баьхьар. Кхы ваха моттиг йоацандаь, чу-чу яха, цу наькъа мара сона хеза бацар, из фамили Боголнаькъан. Виъ воши нани дар уж. Чу-чу бар уж Ӏеш, юртал арахьа йолаш, цу землянкера, ах лаьтта Ӏочуйолаш, ах хьайолаш. ТӀаккха уж Наьсар-Кертера Эсмурзиев йоах цар зӀамига, Кхоартой ба уж. Чонтий Сосбик яхаш вар. Баьд бизза къонах вар из. Адалла хьо ва. ТӀаккха цига, дий хьона, Салман яхаш воӀ вар цун, кхы нийсвенна. Лакхаш дегӀа а волаш. ТӀаккха 45-й год Ӏайда из. В конце февраля, в начале, в конце января, начале февраля. ТӀаккха цигара юрта Ӏочуухаш, юха ухаш дийна цу Боголнаькъан. ТӀаккха тоъал ха еннай, царех саг Ӏоха ца воагӀаш. Даллахь, кӀаьнк, аьннад, дий хьона, воӀага. Воккха саг вар из, Чонтий Сосбик. Уж Боголнаькъан Ӏоха боагӀаш мишта гу сона, аьннад, дийцад хьона. Кхычахьа баха дӀабахаб хьо, аш фуд, ваха хьажа везар хьо, аьнна. Ер хьавахача, дӀа турба йий, из турба зӀамига мара гучайоацаш, буран дӀакъайладаьккха латташ хиннадар цӀа. Цхьаккха саг чу-араваьнна лар йоацаш. Йо, Ӏочувеча, аьннад тӀаккха, дера цига саг вац, аьнна, дӀакъайладаьккха латташ, аьнна. Хьай саг ийца хьавахе, ниӀ хьамукъаяккхе, хьажа, аьннад, цига фуд. ХӀанз вай укхаза дахар санна бакъ ма да хьона, ший саг ийца хьалваха. Цига мел йолаш яр наӀараш, Адам, чухьнахьа чуйийлаш яр, арахьа йолаш йолча араваргвацар хьо, буран закрытие. Чухьнахьа ниӀ хьачуйийле, цӀагӀа латтар хьа бел, сама, хьайна ход мукъа а яьккхе, занести даь дале, хьааравоалар хьо. Цул тӀехьагӀа хьай лоа дӀа а даьккхе, мукъа йоаккхар ниӀ. Цига агӀар ниӀ хьамукъаяккхе, чӀоагӀа яла яцар, дӀа а тӀаш ниӀ дӀайийлаеннаяр, Ӏочубахача, мацал баь а баьнна, гӀура баь бадаш хиннабар. Цигара юха, дий хьона, дера, уж баь а баьнна бад аьннадар чувена тӀехьа. Цу юрта орца а яьккха, уж дӀакъий ши воша Ӏочудена. Ши воша цхьана велар уж дӀа, нана къаьста елар. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, в начале августа 45-м году дар из, 44-м году, 44-й на 45-й год да ер байнар. Цу 45-м году в начале августа дар. Цу станцера Тогузак яхачара хьабоагӀаш ба никъ, тха юрта хьачуоттача, хьатӀаэттача, цхьа хахолий семья яхар, Корецкий яха фамили йолаш, шоллагӀа цӀа тхо дахар. Хийла дукха нах ихаб тха цига, Адам, шоай дезал лехаш, Ӏодолхачарна цӀагӀа боацаш, Ӏобаьнна нах бий, шоай дезал лехаш лелаш, деций хьона, йо, станцера хьабаха, цул хьа транспорт яр, ший мел вар саг гӀаш лелар. Цига хьад метинге хотташ хиннад, дий хьона, где ингуши живут, там в этом доме, аьле, тха цига хьажа хьожабий, дукха нах ихар тха цига. Тха да конюхов балхата, шоашта ший говраш йоажаеш вар. Сои тха нанеи, дий хьона, тхо цӀагӀа дар. Цул тӀехьагӀа уже рюкзак болаш, тӀатуллаш, пилотка йолаш, тӀогӀар яьккха, лакхараш дегӀа а волаш, йоккхаш наградаш йолаш, саг вай вена кора пӀелг кхийхар. ДӀахаттад цо гӀазкхашка, где ингуши живут, в этом доме. Цул тӀехьа дӀаарахьежа, цун форма бӀаргайча, ше хьажа боагӀаш, дий хьона, Ӏарулах саг ма мотташ, дӀаараваьле, фу йоах хьажал, аьнна. Со дӀаараваьлар, цун да вожаш лаьтта долаш бакъ ма да хьона. ГӀалгӀай бий укх бахараш, цо аьлча, цецваьннача, фу ала деза ца ховш, бусалба со дийра цецваьнна. Цун дуй ва форма, из гӀалгӀа, из халара. Яр бакъ васи, аьлар аз, деций. ТӀаккха саг вийшин кӀаьнк, аьлар. Нани, аьлар аз, цӀа. Ду оха лебеш ба гӀалгӀай мотт хеза, тха нана хьааравелар. Марш воагӀалва, аьлар, Даьла бехк баккхалва, аьлар. Укхаза каст-каста чухьерта тхона, аьнна, аьлар. Ше хьажа воагӀаш Ӏарулах саг ва хьо мотташ, со-м сарда-сардаер, аьнна, аьлар. Бехк ца боаккхаш хилалва, аьнна, аьлар. ТӀаккха хьавола, хьачу а воагӀа, аьнна, хьачувена, хьачувена. ТӀаккха дахчан подвал яр, дахчан подвал, арадаха хьа, менгежи, хьа портали, из бу чулхана яцар. Ший мел болчар матташ чачу дела дар, чачу дела гӀайбаш дар. Цига, дий хьона, иштта гул а дий яха, тӀа иштта кугаш долаш хьаде, иштта дар, дий хьона, латташ, арадаха. Цу тӀа а хайна, Даьла сесаг яр, моллагӀча къаман яр, тайпан нах баха ва юрта. ГӀалгӀай, моллагӀча тайпан нах баха ва цӀен яр. Цхьа дош дицдан дац цо. Укх чу цӀарчхой бе яр, укх чу цӀечой бе яр, укх чу кхоартой бе яр, укх чу, деций хьона, не яр, палахь юрта гири не ан бар, мохлой бар. ЦӀечой бар деций хьона. Иштта бе яр, кхо саг вий яр, тха нана мачхов, вот. Де сона хаза тайпан цӀи яцар из яр. Цхьацца дар укх цӀен яр, хьал юртал арахьа бараш Ӏеш яр, Ӏай. Мацал бе бейна деций хьона, гӀура бе бадачура ха а хайна, юрт орца а яьнна. Иштта чонти сос бекъяхачо, из дакъий ше воацаш Ӏочудайта, юрт хьа орца а яьккха, дакъий лувча а даь, кашбаш даьхка, шишша цхьанне а нана къаьста дӀа ма бехкаб аьнна. «Я, я, я», — аьнна, кхозза цӀагӀа баха, кулгаш тӀа хьадахка. Яхаш, велхаш цхьа ха яьккхар цо. Вилха, вилха, вилха. Цул тӀехьа иштта кулгаш а, сесаг яр, Ӏобехка баккхалахь. Са нанеи вежарий бахаш яр. Укх паччахьа хьадвена кхерам а духьал, сай сахбо ца деш, со тӀем тӀа лаьтта вена яр, са нанеи вежарий мацал бабаьб яр, нийсхо мичай. ТӀаккха тха нана чӀоагӀа дехке яьнна хилар, цунна дӀаалар. ТӀаккха кӀезига ха юкъе елар, вера из йист ца хулаш. Даьла сесаг яр, из гӀулакх даьд яхаш вола воккха саг волаш вий аьнна. Волаш вар. Ва аьнна аьлар. Укх кӀаьнка ховргдий аьлар со цига дӀавуга. Ховргда аьнна деций хьона, сона хов аьлар аз де. Тха нанас аьлар, дӀа кӀеж яьккха шуре а, дӀа ер конюх волаш баха волна де. 2 литр целый, 3 литр обратный, 5 литр шура елар тхона. Ӏуйранна дӀа а ухаш, чукхоачаш со вар, сепараторни дӀа а вахе, чу яр. КӀеж яьккха шуре яр, хьаде, ойк дар деций хьона. Ер хьора хьаде ойк дий. Ай, хӀама кхалха, ай, Ӏа тӀехьа моттиг яц аьнна яр, мича биъулиг яр сона укх тӀа дий хьона. Аьнна, мича, лакха да шоай а тайна дар. Цига аз дӀавугаш деций хьона, цу воккхача сага мара а иккха. Ӏа де гӀулакх хьадийцад сона воккха саг. Со тӀем тӀара мукъа ваьллинге, Ӏа хьожа ве Алмата Ӏа венавар аьнна яр. Цу Алматара запрос е мичаб аьнна аьлча. Иштта да Костанайская область, Карабалыкский район, село Ворошиловка яхаш бечки бахе аьнна. Сай нанеи вежарий дӀабига аьнна венавар со яр. ХӀанз укх хьалтӀа дисман висе аьнна яр. Из дӀабехкар орца ваьнна, юрт орца яьккхар хьо ва йоах аьнна яр. Со валла дийна вусе аьнна яр. Аз укханна вутка вац аьнна яр. Цу рюкзак биччара цхьа герга маькх яр вайна. Нийсса ах маькх яр, ах маькхе, цхьа кехат юкъе яллар фер хац цунна. Из е. В начале 48-м году хувцадалар из ахча. Тридцатка хӀанз а пха бӀатан дий, цунна тара а долаш, тридцатка, 30 рублей долаш купюраш. Ахча дар вайна цу хана. Иштта я йоккха пачка мара деций хьона. Из ахча далар цо цу воккхача сага. Цхьа кехат сона далар дий, кӀаьнк, хьайна тика тӀа ваха хӀама эцкъяь. ТӀаккха кашамаш вича тӀа дӀахьажа бӀаргагуш дар кашамаш. Со кашамаш дӀа а ваха, цхьаннена чурт яха дар, е догӀа чурт яа дар цига де. Е са даь-даь, е цхьаннена, а са даь-даь-веший воӀ цига вал. Это у неё Махьи яхаш вар. Са даь-да вий, цун даь-веший воӀ. Махьи цига вал, цун воӀ Идик цига вал, цу Идик воӀ Ӏаьлас цига вал, Ӏаьлха сесаг Лоби яхаш вал, цар диъ бер доал. Это у неё Хьадрис яхаш вар цу, Хьадрис ши воӀ, Мурадий, Мухажирий, Минусий, Захьратий, цига боккха. 31 саг волаш хиннад цига, де, цу кашамашка. Цхьаннена чурт нагӀат. 1978-м году специально ваха а ваха цу кашамашка, деций хьона. 24 июня цу кашамашка лаьттав со, бӀаргтоха, бе, царех ваха. Се валлалехь, Дала аьнна дале, сай даь-даь лаьрхӀа гӀоргва-кх со. Именно, дий хьона, мича воал хацар. 50-м году венна са даь-веший воӀ дӀавеллар, Беслан яхаш вар. 7 марта сайран пол 5-го валар, 8-го дӀавеллар. Из ховр сона мича воал. Се дӀаволлаш санна цига хинна де. Иштта, дий хьона, хӀамаш, дий хьона, вай къаман, дий хьона, Ӏаламат ала хьачӀоагӀъеттар, дера вадалора, Даьла ваккхалора, мец ала дерза Даьла кхел я, Дала хьалмагӀа хила вожо, овлияъ, цхьацца балийца зийнав Дала. Вай зе, шийгара, деций хьона, вайна дегадар хьабе, ялсмален, дий хьона, вайна дакъа де, хьабенна хургба бала яхаш, из ла а бохаш дӀа ма бахар.